Un voyage dans les Flandres. Extrait du Mariage de guerre de Henri Tournelle. Non, pou seûr, dins les Flantes, non, je n' m'in dirai pus. D'ai co mieux fait 30 côps l' tour de Wasmes du cul. Quand d' devro m'attaquer su in silo d' béteraches aussi long que dé d'ci au bout du Pasturage. Qué voyage, mes infants, qué scaudrîye, qué pitié ! 60 heures su mes gampes ayé sans clore les yés. In d'allant à Baudour, ed' diso à z'autes : « A-t-i co long dé d'ci au pays des pétotes ? » À Sirault, trinque, flacon, d'o tout avalé. En' m'ai nourri tout court avec des choux-navets que d' coyo dins les terres tout au long de m' quemin. Qué voyage ! D'ai pinsé de n' jamais vî l' fin. El montagne de Renaix, d'arrêto à chaque pas. C't in tierne à pierte de vue, aussi raide que cayas. Pou in poussif comme mi, pé d'in haut, qué calvaire ! On n' devrot nié laisser des boches ainsi su l' terre. Pouquè nié fait l' quemin tout au long tout d' niviau ? D'ai manqué d' rinte em' n'âme in arrivant in haut. Et pour m'au fait i pleuvot d'pis l' matin, sans arrête. D'esto, vos l' comperdez, aussi cru qu'eune lavette. Et nié moyen d' trouver d'abri pour s'asconcier. Nié eune petite goutte à boire, nié eune trinque à minger. Pourtant, oh, pourtant, d'ai vu souvint des pourcheaux dins les Flantes erlaper dins les cinses des pétotes toutes boulantes et du biau fourmint. Au pays des Flaminds, pour nourrir les pourcheaux, on lait mourir les gins. Après avo trotté sous l' pleuve d'qu'à l' brunette, d'ai trouvé in p'tit staule pour m'erpouser eune milette. Il a o là in qu'vau qu'o des attaques de nerfs, et tout au long de l' nuit, il a rwé l' cul in air. En' n'ai nié clos les yés. En' n'esto nié à m'n aise. Et quand l' jour s'a l'vé, d'ai sté eune mé pus binaise de pouvoir em' sauver d'eune telle champe à coucher. D'in sus widié pus scran que l' veille quand sus rintré. Sans d'juner, tout croquieux, en' m'ai r'mis à dalage. On intindot l' canon busquer comme de l'orage. Je m' disot : « Oh, pour mi, el champ d' bataille n'est nié long. Vas-je nié t'à l'heure d'aller passer tout oute du front ? » D'ai traversé des camps, d'ai passé dins des ruelles, d'ai manqué d'ête pêché deux côps pa eune sentinelle. Enfin, après longmint, longmint traîné l' péna, après bié des affronts erçus par-ci par-là, d'ai trouvé, du costé d'Aud'narde, lauvau au diabe, eune provision d' pétotes à un prix raisonnable, 2 francs 30 el kilo. Mais busiez que l' cinsier n'a nié même eu l' grâce de m' verser du café. Il a r'fusé de m' vinte el démitant d'in pégn. Oh, si jamais ch' gaillard-là viét dins l' pays borégn, qu'i faisse liméroter hardimint ses ochaux. Si d' el rinconte in jour, d'el descoupe in morchaux comme eune portion d' pâchis. Mais revenons à m' voyage. Quand d'ai eu m' sac plein, en' m'ai r'mis à dalage. C't adon que d'ai duré, que d'ai eu du mau. Ed' sinto pa-d'zous m' querque croquier tous mes ochaux. Quéquefois, à ches Flaminds, ed' demando l' quemin. Mais nié moyen d' comprinde de pareils moluins. Quand i dit'tent qu'i d'a pou un bon p'tit quart d'heure, vos pouvez co gratter 2 heures de quemin, pou seûr. Eune petite demi-heure, c'est eune demi-journée. Et 5 kilomètes, pour eusses, c'est eune pichée. Au nuit, il a fallu coucher dins in barot. En' n'ai nié pus dormi que l'aute nuit avec l' qu'vau. El lind'main, pour m'au fait, v'là m' chabot qui s'esquette. D'ai fait l' restant du quemin dessus mes deux cauchettes. À Sirault, d'lé l'église, on m' dit : « Ouh, faites attintion. Les gendarmes sont lauvau, muchés pa-d'rière l' pignon. C'est la Terreur, el Roux, et el petit Noirou. I sont doulà stoqués depuis l' piquette du jou. » Qu'est-ce qu'i m'a fallu faire ? Attinde qu'il in vouss'té. En' m'ai habîye muché d'vins eune commodité. D'ai là d'moré 3 heures. D'esto prête à stoffî. D'in sus widié tout gône ayé pus mort qu'in vie. Non, je n' saro nié dire tout ce que j'ai duré. Pour s'in faire eune idée, hein, i faut y avo sté. Mais l' principal pour mi, c'est qu' d'ai de l' nourriture. Quand d' ravise em' pétote, d'oublie m'n escrandichure. Mais pour m' rappeler pus tard que d'ai eu tant d' maux, d'lé l' dresse à nou maison, pindant à in cordiau, d' vas mette mes deux chabots et em' sac à bertelles, et en' marquerai pa-d'zous : souvenir éternel.